Na ra hân ya lŏng ra. Wang chôm dia. Mami boi lŏng wan koi kat chang a chi tơlop dia sik. O, mami dơ Baibul lơ ma. O, kơ ma tak mami wan ang phat me. Thurai hân ya ka wan yŏng pek chakhai. Ini lup sung na doi chang lơ bori kơn me. Niong ŭn mi dơ lai yung lơ na pe sak lam ra mi chakhai. Nơ ang ta mi dơ mru dơ mru mi lup yung hia lŏng ra ya ka pơkhai. Nơ ŭn mi lai dơ na doi chakhai. Mami boi che na khai nơm nơ. Ang ta mi dơ mami boi mi Thurai lai ching pơ mi hai ka ŭm doi pơkhai. Na chingan chi pơ ang phat mi khin khe ang sak lak koi anoi wang sot khai. Mami mi Thurai lai pơ mi ang ŭm khai. Lai nơ ma, lai nơ ma ang tek ening. Mi yŏng mi cho ang lai klơ ta ka. Wang chin ang mi luk koi ŭm mi dơ chong ma sing ra na ka kơn. Na hana tra chet ra koi kup doi bot. Kong ra hân ya sing ra koi kup khai bot ra koi. Nơ ŭn mi klơ dơ ta hana a chong ma sing ra ka lơ kơn ka. Chong kơn mi khin wei dơ bot. Khin khin khe kơ neo ma ang sak tuak kơm khai. Ang kơ lup yung mi chit dei tham luk ngak kơi pơ mi ang tuak ra kơi. Ang sak lak kơi kram ra a tek ma hân wei reng khai. O, na tok che dơ mami lai klơ sun ta dia. Mami boi kơi kơ ang khi ya mi ngak sung dơ kong ra chakhai. Thurai wan yŏng pek trap che dơ a i chakra mang Isu Krista ra kơi dơ chong ma sing ra chakhai. Thurai wan yŏng pek trap che dơ a i chakra mang Isu Krista ra kơi a chong ma sing ra chakhai. Mami ra e kơ tek mi dơ wan yŏng pek a i tut wang tơm mi dơ Isu Krista hân ya chakhai. A ya lŏng wan kơi tuk ngam lam kơn ka ang nau tak dia. Mami boi kơi kơ ang khi ya mi a wan lok mi phat en kơn en nau ba. Ka bua dơ a chi ma tek khai. Nơ ang sa kơi kơ lun tak ra dơ phuang ang khai. O, phat ma dia ang sun ta reng. Thurai dơ lusa kơi kơ neo ma sak rau khai. Na hana chapa ka lok chami wang pe ta khai. A ya kơi dơ lơ ra mru ŭm mi sarui na tơma doi kơn ka a chong ma sing ra na ka lơ rot kơn ka. Thurai mi lusa kơi na kuak a sum kơn ka a chapa kơi wang chin doi. Na trap che dơ a ya hân ya lusa mi na ka lŏng ra rot kơn ka chakhai. A mi yong mi cho a ya luk kơi ka ŭm mi dơ sum ra kơi wei dei bot. Krista mi a prek ui kơi ta ap khok ra kơi. Ta chi ta nôm mi ta chi ta nôm doi mi vui kơi. Thurai tu te nâng pô la a i ngeng che kơn ka. A ya dơ a i ngak maten a ya buk hon kros luk kơi wang kham khai. A i bok bok mi rua pur hom tama mi yong chakhai. A i mi plan bok khai chalok kơ tiam kơi. Na hana a i ngak maten chakra mang dơ Isu luk kơi wang tang pe khai. Bok bok mi chang a prek khai. Nơ Thurai rơ si ra kơi wei dei bot. Na singan chepa Thurai dơ wang sak rau a i khai. A ngak hon a i wei reng tak chepa Krista dơ a i wei wang kong khai. A ya wi chakhai ta chi ta nôm mi. A ya kun ma rau ra hân ya lŏng ra a i na ka la kơn ka. Niong un lai dơ a noi pô wang pô la khai. Ang dơ mru ngak chakhai. Isu dơ Thurai pra kơ ka tiam ma chakhai. Ang lak kê tơkla mi hai kram ra ŭn wang phŏng ang me. Mang lak kơ hon khi kreng ra mi hon Thurai tut ŭn tơton kơn ka mru mi kam rut reng. Na singan chepa mi yong un lai klơ wang sia a i mi dơ Isu mi a i wi kơi wang kơng khai pơ mi. A nơm ma hon ŭm kơm mi chakhai. Chun ta dia ma mi re e wei ne ta. Ma mi dơ wang phuang a i mi boi ching chakhai. Mu kuang kơi amia yong mi cho ka pun kơn Isu kơi na wang dơm la kơn ka. Pơ mi en sak kơi hang ka tek dia. Lai dơ en hon a ton cha chakhai. En ma ya nor kơi hai en sak lak kơi chakhai. Na mi dơ ŭm ra lai chakhai. En ma ya nor hon chakra mang Isu kơi ta phuang hon a ya kơi kong ra hon ya krung a nơ kut plan sing a pơ mi. En ŭm hano en na ka lŏng ra kơn. Sak hon ka ơm mi da maru ta chi ta nom mua chakhai ra koi. No nor hon ka ta phuang mi chakhai long ra ka la mi da. Amia yong mi cho Isu koi ơm khai mi da ruk rai kon na doi. Nami chakra mang da aya koi ho mi maten walak e kureng mi chakhai. Na hano amia yong mi cho chakra mang ming koi ho mi da na ka long ra kon. Mami lei klơ ka chakhai ang ka sak ơm ra mi. Amia yong mi cho pa mi awan da ang chakhai. Tong yong mi sak rau ra cho Isu ka ang tut e wei mi. Ang po komat da si ma toi ơm khok. Ang po, anoi krong jana doi na trap chi da ta king ta sang ra ang sak koi wang tek khai. Chin tak mi wa thli lombor lai pre pai. Amia yong mi tut po long ra wai doi. Mukwang dak koi ka maru wa pung madong koi aming pe ame. A i nang ya ka la long ra kon ka. Ang ming da Rengton Maru, Marucha, bwe Chimbu kua hon ya, de Babu kua hon ya ka Marucha chen da khat po. Ang komat de Kristan kai midoron khe, ang Buddho hon ya ka, cham chen ya ka ang orsang, ang orwoi me Buddho ki ang Buddho ne mia po. I Marucha chen i chap bua, Buddho bua, mia yong mi po, ya khre ang dai, ya ni chak ang dai dia. Nas ngan spo, ang mi, ang otuk chenglong kai, ang arak khania, yu arak bua buk ra ang chenglong kai. Ang madia, iu ma mi pom yong ang wai. Nas ngan spo Kristan ka ang nom, nom ang khre khai, ni mi khin khe Kristan wa ka ang ni chak ka hai. Kristan mi da, Mru kong mu, Amerika kong mu, Bidisi kong mu pa mi ang tuk khai, tom plong. Awan, Bible long wan, Isu Krista long wan, ang tuk deta, mi tak khe. Nom, nom Kristan wa ka ang khre khai, ang ni chak ka hai. Na thurai madia polang, Ruma kai. Ruma ka polang na, on ngeting sing lakua, ngering sekai, ang powai master. Nami khin khe mrun, Narang kua pame ang au yo wailak. Ang au yo mrun da, Noi Ram, aming da. Nami ang sing tai, tai senau sepo, tetu, ang au yo po tetu. Nimi ka chang ang sing tio chang master chakri, na ang sing ka chang tomo tio mok, tio wai, tio cha, tio kham, tio marong kai ang sing ka chang tio wai khana. Nimi khin khe, Bible long wan chia ang, Isu Krista long wan chia ang, na niong ka. Na khe mi lagda ang khre ya ang ni chak ka. Ini mrun wa toi ơm mi Mru kong mu, Bidisi kong mu, niong ang tek pe ang khre ya. Na khana aning, prening, sumning khang na, aste aste tưng ang Bible, naura naura pa tưng ang Bible, tiong mi sa ơm na thurai kese ơm ha klak chana, Isu Krista kese ơm ha klak chana, tong mi cha, tong wan cha long ra ka la ka me, klen ra tia ka la ka me, thurai pren ka ya wai la ka me, mi tong rai sa thurai pren wai mi, ni mi long wan tek ang khai, chi ang khai, na khana, awan kada, ang ri tuk mi, ang ri ka phat mi Bible ka ka. Tiama, chang long, sing ra, ni mi sum sia. Na, Buddho ka ang wai klom klam khe, Tiama, sing ra, lainom, ni mi sum sia mi ang khi doi. Ang ka phat doi. Na, ni mi tek ang mi. Buddho ka wai ha klak sa na, ma mi tong nam ni pe en ka kam na dai. Tiama khai, lainom khai, sing ra. Ma mi sum buk mi, mi sum sia mi, tong nam ni pe en ka kam na dai. Ang peniong ang ka or ka tuak klak sana, ang tuak mi tiong, Buddho ka da, ni mi wai de nam skhai. Pe mi ang ka tuak khai. Niong ka i Mru che chen chap kai, ang pe stang di chi mi. Niong, ang yong, ini mi se tuak klak sana. Mi se Krista kong mu da, Mru kong mu, Bidisi kong mu pi mi tuak kha klaksana, ang yong mi tuak khai, Krista wa kai ini mi sa sakdong kai khre khai, ni chak kha klaksana, ang yong tongre sa Bible woi mi, tongre sa Krista woi mi, ni mi kua kai chamlun ta ba di, chideto ini ka thurai kamnao khana, thurai pren kai, paimi tiama lainom, cheng cheng sak sak ma singra, paimi ini tukkam, paimi wan ini tukkam nao ha klaksana. Ini mi i Mrucha pren komat ang tuk mi da iu ma pom yong. Ang mening naning heka ang woi pamyang, niong nan i pa i ka tuak mi. Niong ka ang ma ini di chimi imru cha wa kai, imru cha chen wa, imru cha chap wa kai. Ang ma ini di chidi, ang pe ini stang di chidi mi. Ang yong ini saktuak iu, mami ka ini woi he klaksana. Miong pai te won he ka thurai pe ang saktuak mi. Tiama kha lainam singra. Mi sumbuk chumi laiwan ini tuk le kamnao na. Ni mi sumbuk chumi laiwan ka ini ya ka term kamnao na. Mi tiama ka ini ya term le kamnao na. Lainam ka ini ya woi le kamnao na. Cheng cheng sak sak ma singra ini ya woi kam kau ra kai. Ini kawoi kam nau ha klaksana ini mi pos tang ba di sedia. Ang mening naning ka klom klam khe. Ngapa sila pang tem kha, area ang tuk. Soi pa sila, periat sila pe pang tuk, soi pa sila, mut sila pe pang tuk, Buddho klom klam khe. Mun kha cha woi ra pa thikana woi dai, chom ra pa thikana woi dai, da tong pa mru ha pang ta tuk dai, mru ha pa, mru ka pang sam long di chika mi, ang sam khang di chika mi, ang sam ku di chika mi, tong nam ni ha pang tuk dai, ang tuk sang dai, mru pa tuk ang dai, ang pa mru tuk ang dai niong, ang cheng long ka woi. Na komat ang tuk thurai khan ya, paimi tiama, lainam, cheng cheng sak sak ma singra, paimi khan ya ang tuk khan ya da, komat mru pa tuk ang, ang ka pa mru tuk ang di de chu thurai ming kha mru ka pang ya khang, ang ya ku, ang ya thop tiama, mru ka pa komat ni mi klen kai, komat ang cheng long mun kha chu ta kloi mi, ning naning, Buddho ka woi klom klam khe ang arak kha na, ka arak na, ang cha hom de mi mru. Niong arak, arak, ang thu, ang pua, ang lik, niong arak, poisa tangka woi mi ten arak, ang khuk telep, ang pe telep, ang sun telep. Nya komat mun kha cha ang ta kloi mi, ang tuk khan ya, paimi tiama kai, paimi lainam, paimi cheng cheng sak sak mi singra khan ya, ang wang tem khan ya, ang wang khan ya, komat rak hanya pa ang ta khua, si hanya pa ang ta khua, ram hanya pa ang ta khua, emon ki sa hom pa da ang kham dawat, ni mi na khat thurai wang kloi ang komat, niong ra kai, i maya chen kai, i maya chap mru cha chen kai, tiong cha thurai nai. I ya tung kam, i ya tong kam, i ya noi kam nau klaksana, ang yong mi stuak kami, Krista kong mu, BDC kong mu, mru kong mu, mru hanya ka kong mu, mru up ma kong mu, kami ang yong tuak khana, Krista wa kami se khere, nijak kami sak tuak woi kha klaksana, eni mi mami sumbuk sumi tiama kha lainam, singra, mami sumbuk sumi laiklo, eni na tuk kam klaksana, tongre sa Krista kua, ebong Krista woi kami, ni mi tut cham lun ta di che kha klaksana, eni mi ang yong bok bok tekling teklai bo dia, kuala niong akhat ang ba eni stang, niong ra kai, ang cheng long ka komat khan ya, lai tali ning, te tak ang am Kristan me, lai tali ning biter ke, mru yong da cha pang tuk dai, pi pang tuk dai, buddhi pang ka woi dai, prengya pang ka woi dai, nas ngan spo thurai ho ang, ma dia lup chen woi, i mru cha chen woi, i mru cha chap woi, chang lup kam mi thurai ho ang. Thik i ni mi yong da, eni mi sa woi kami thurai ya chang da mi lup woi dai, thurai da tuk da mi lup woi dai, thurai ka da buddhi woi dai, prengya woi dai mi woi dai, niong ra kai. I ma chen kai, i chang lup kam, i anoi, i chang thurai noi, i pe kam na ho klaksana, i mi bok bok i chen woi. Ang yong mi se tuak kami thurai ka kre kam, Isu Krista ka kre kam, nijak kam tuak ka klaksana, ni mi yong da. Tongre sa Krista woi kami, tongre sa pastor woi mi, tongre sa Krista kong mu tuk di chimi, ya, nimi ua kaba pok i mru chen ua komat mu media Buddho kai, sung nam nar kai, sung nam thong kai tuklung reng tak mi, zemon sung nam nar, sung nam thong pe mi wan da mi yong, i chang su sang nat sung nam tek, pe wa pe na i pe wa, pe pak pe na i pe pak, pe chia pe na i pe chia, pe kui pe na i pe kui, pe wa dui pe na i pe wa dui, nimi sung nam tek i yong sung nam lu i yong i chom i woi nimi sung nam nar pepe i, i mru che chen. Na thong kai i woi pepe mi da sung nam mi, sung nam ri, sung nam ro, hang ka chang, hang ka so, hang ka mang, hang ka cha, hang ka dok, yung dok doi, yung kak doi, nimi da i nar, i thong ka tuklung mi ing sap sakhai. Bo i ya chu doi nyong ra kai. Krista ka wang ha dia, ang wang ha nia da ang ya chang doi pepe pa ang tuk doi, ya kak doi pe mi pang tuk doi, ya cha doi pe mi pang tuk doi, kui pek tekla, pak pek tekla, chia pek tekla, watur pek tekla, wa pek tekla, umpai pek tekla, kui pek tekla, pa rora, chia pek tekla pe mi pang tuk doi tak komat. Nyong ka ang tuk mi, Krista ka ang wang khania da komat, ang mi sadin ang woi pe mi ang tuk khai, ang mi sadin ka ang woi pe mi ang tuk khai. Mru nar ka pang, sung nam nar ka pang woi doi, sung nam thong ka pang tuklung doi pe mi ang tuk khai. Nyong ka na krama ka ka woi mi, krama ka woi di si mi mi ka pang pe stang di si mi mi yong tama hat mi, tama pepe, krama, tama. Nimi ka ka wang dia, na Isu Krista wang mi dia mi si tama mi ka ka wang koi ho ka mi, nimi wang mi sa Isu Krista. Tom pelong tama mi, nimi da nga alai khan ya ka, ne, Iwi Idam han ya ka, thurai pe te piati han ya, piati ngak han ya ka, i tama mi chen chap, me nas ka bok bok lu sam ro. Chen tong chap tong lu sam ro. Na i mru su po ko mi tama mi chen ka ka woilak mi chen chap, mru yun su khai i po, nyong ka tama reng tak mu, i wang plan ha klaksana, Isu Krista ka i tuk kam ka, Isu Krista sadin kai, nar ka i woi de kai, sadin ka i ya woi kam ka. Bok bok i mru chen ka ang kut pan ma pi yok skai. Nyong ra kai bok bok ini woi reng tak mi ua, iu ka woi reng tak mi ua, nar ka tuklung reng tak mi ua, thong ka tuklung reng tak mi ua, tama reng tak mi ua, i mru chen, i mru chap ua. Ang yong Krista kai, Buddho ka ang woi he ke yong thu reng tak mi ua, pua reng tak mi ua, rak pra mang reng tak mo, bing bang pra mang reng tak mi ua, angak pra ngang mang reng tak mi ua, ang yong da. Krista kai, khere kami, ni chak kami, sak tuak wai reng tak mo, ini bo, bok wang ha klak sana, ang yong, ang reng ton, komat, Mru ka ton mi ning na ning mun kho cha. Mia yong mi Mru po tuk ang de mi te arak kai au yua, arak ka yua, arak ka au, arak ka ang cham tuk mi, arak ka ang cham te chang yua mi nyong mi ka nga. Ayung ha ka lak pa ang ka yua wai dai. Nyong da ang reng ton nyong da mi se ini. Mi se yong mi se sadin ko wai kam nau ha mi. Nge, i Mru se wua, i Mru se chen wua, i Mru se chap wua ka. Bok bok ini ka ang ma, ini mi sekhai. Yong, ang yong, mi se tekling teklai bot kam nau khuot mi. Mi se tuk thurai kam nau khuot mi. Mi se tepha kam nau khuot mi. Mi se po, po mi ate sadin ko woi kam nau khuot mi. Ni mi ka i Mru chen ka bok bok, mi yong, ang yong, mi se woi kam nau mi, ni mi yong ini tuk le kam nau na, pai, Bible ka woi mi, thurai lai mak, ang da tiam khai, ang da lai nam, ang da sing ra. Ni mi sumbuk su mi khan ya, ang tiong se tekling teklai, ang tiong se tekloi, ang tiong se kuma sadin ka woi ngak, tu te khan ka klak sana, yu arak bing, abang, bok bok siket ka ram ka, bok bok tu te kwak te klak sana, yung kiam ka, tiong se thurai yong pola, thik ni mi yong da, ini po mi se tekling teklai kam nau ho klak sana, ang reng ton yong da. Ang khat po chen reng ton yong da. Angak khan ya wang plai klak sana i Mru chen mi se tekling teklai kam nau klak sana. Ini mi po pai mi tiama, lai nam, sing ra. Ni mi long wan kai, ini bo, bok mi, ini koi tuk bo dia, koi ta bo dia, koi lun ta bo dia. Tom polong se pai mi khan ya, reng ton Mru se pai mi ta tom polong se tekling ha teklai khai. Pemi ini na tuk la kam nau na ini koi lun ta ba di si dia. Niong mi i Mru se chen wa kai, i Mru se chap wa kai. Ang chup khen na thurai ming kha ang chup ini. Om rom ma khan ya ma mi thurai ming khan ang peni stang mi sekhai. Na khat na ang kalai klơ da. Chur thurai ming khan ini bok bok ini de. Kơ kai ini po kam, ini po tara kam, ini chengcha kam ang lai klơ ta hot klak sana, ini kơ ka po tara kam, ini kơ kai ini chengcha kam pemi da ang sak am boi, ma khat na ang kalai klơ da chur, ang reng ton bok bok ini ang chup ini khan ya, ang khusi, ang om rom. Hang ka kram dia. En kram ba. Lum la hai kong koi en kram ba. Rao bau koi en kram ba. Hokling lai koi en kram ba. Mang koi en kram ba. Hua mang koi en kram ba. En chen yong en chap koi kram hano. Ang tut stang yong en woi woi. Mrulak ya mi long wan ang tek en kon nau. Nami da en ka kram ran nang hen kon. Ya ming da Isu sekhai. Isu yong mi mia po woi doi. Ya da mukwang koi ka thurai sepa sekhai. Mukwang hanya Sekramang Isu mi lusa koi ka mru woi krang wang yu mengkhai. Ya da niong un kram ra mi mru woi aprek hanya ka wang mi sekhai pemi tukhai. Nami ra kai sekhai Sekramang Isu mukwang hanya wang dom mi. Aprek hai kram ra maten hanya long a i kon ka. Sekramang Isu da ta chi ta nom mi mru sepa. Ya da sing kros koi mru ngak woi koi wang kong khai. Ya mat da tong chap ngak po chang doi dia. Na chingan chepo a i woi koi a ya da nami ra e kong khai. A i ka aprek a ya buk hon sing kros luk koi wang kham khai. Ya da kong no dup a khai. Sum ni kung koi Sekramang Isu da kut plan ru khai yau. No kamat da mukwang koi woi. A ya koi o mi woi koi na khong kon ka Sekramang Isu da. Lum la koi hang pakram la. Sekramang Isu mi sungnam hon lum la maten koi a ya kong ra nang ya ong tukhok ra koi. Thurai lai koi tek mi kong koi kram ra koi. Mru chap maten mi sungnam na rua. Chong bua khai. Kong ra kur woi mi rut koi ka. Na singan chepo Sekramang Isu da a i yong mi mru wang chong khai. A ya mi sungnam kur wang piak lakon ka. A ya kong ra hon Sekramang Isu da sungnam kur hanya wang long a i khai. Niong ra koi thurai lai koi tek mi sungnam hon lum la koi tong khepo hang ka kram tham dia pakhai. Sungnam sen a i kon nau mi khin khe. Sekramang koi a i nang kio kon Isu wi hon wang long a i khok ra koi. Isu Krista koi a i om ka chalo no kong koi a i kram tekla doi bot. Isu Krista mi a i woi koi kong hano kong ra kwam hanya wang long a i khok ra koi. Isu Krista da mukwang koi komat woi. No a i kong khe na koi pola a i kon ka nau khai. Mi yong mi cho Isu Krista koi om mi da a rau bau koi kat po kram tekla doi bot. No mantan sera koi po lum la koi chang penat kon ka ho tekla doi bot. A i da Isu Krista ya mat thurai tute ta ap khok mi ta chi ta nom mi ta ap pada tukhai. Niong ra koi lum la woi chang penat kon a i tekla dai bot. Komat mi Isu ming hon thurai tute wang hano a ra woi mi woi koi lu pe su no thurai a ya koi na khong a kon. Mi yong mi cho Isu Krista koi om mi da wa kling lai hon, mang hon, singplong hon, do mi hon. Hua mang koi kram tekla dai bot. A won khe sung nam mi niong un mantra hon maru koi pe kram ra reng. Na chengan chepo komat da a i ka long ra khok na un mi kram ra hon. Lusa koi ka bok bok koi ming khet reng ra koi, chakramang da akio pawai la. Ni tong aya da khet a i reng. Akrat pusa ra hon lima ra koi wai mi khin khe pe a i kur reng. Niong me asung wai doi mi chap koi a i kram kon takla doi bot. Chu chakramang Isu koi a i om dia sik a i woi wang kong mi koi. Wan ke miong mi khin yung piang khra kai kanam ang om rom ang rik chup ening. Na thurai tut pe om rom lai ang tek mi khin klang yung mang ka khra kai. Nang chang long ka ka tong chang wan mi na mi sia. Ang tek ening ka Christian ka ang wan om hơ khe tiong chang on. Om da ta hơ khe tiong chang on. Na Christian ka om kung ka tiong chang on mi. Lai klo ang tek ening ka. Awan ka da Christian ka tuk da ta hơ khe, Christian ka ang tapi na nam da ta hơ khe. Tong chang on mi tiong chang thurai prasi ang ka mi. Sung nam tiam ka tiong chang mang mi long wan ka ang tek kam. Na mi da nge wa hia thurai kang or tai om si dia. Ho pa pa thurai ka om mi si da. Tai kup kiong manin tai ro si thurai tai lu su na sngan spa. Na mi khin hơ khe. Sung nam da toi woi reng toi yang reng ang salak e wang toi chang lup reng. Atung ma lima ra ka pol ang pi ang sak tuak ngak. Kham yu kham rak han thâu phe thâu kro kham bing naku niong un sak tuak pi ang reng. Na thurai ka tuk da se da na mi khin hơ khe. Lusa pra kai. Cham toi te pe mi skra kai. Thurai pra ka khot pat. Ta kur da han thurai nau mi krang yong mang da han woi. Na mi khin hơ khe. Ang me thurai prasi han tabon khai. Thurai prasi thurai sak rau ra han tabon hua chungnam mi ya tang khua. Nyong rak e cha sang ra pa ang tu te hana. Lusa pio ra sa ra han. Nyong ang ka khin ang tai sun. Na na chungnam da na mi khin hơ khe. Wang piang sak tuak ngak. Piang sak tuak ngak me da tiong sa. Te kham yu kham rak. Thâu phe thâu kro na. Niong han ang chang long sun kan ka. Nuku kan ka. Niong sung nam me wang tai jang lop. Na mi hin hơ khe. Thurai me wang rip ang men an bat me ang ka tuak. Ang kham rak rak kham mua. Wa mru kwa manin cham ku na mi khin hơ khe. Na niong han ang wai mi khin hơ khe thurai da. Wang rip ang yong me ang ta tuk. Ruk rai ra hu ma hong pe ang. Mun khot cha ruk rai khe me tama kam ang nau. Niong rak e. Kim hiang pot han. Niong ka rong dong ka cham wai ang. Na singan spa kim pra kai wang plan na stang yung ang wang plan tayok me da. An me na dha ka pra kai. Cham tei sang Bible lai klo kam pada stang ang ta. Nami ang ta na nam nam ang om rom khai. Na ang om rom me pom yang thurai tu de ang tek om rom na. Thurai tu de ang lu tu a lot manin na. Nami ra ka rang toi tru dha ka ka. Bible sang ra kang cham toi tru. Ang toi tru hang na na ka ra thurai toi tu e lang reng. Toi ming khet ang reng. Nami pom yang ang woi chengan sepa kim ka ang wang mang hang na. Le ka teng yau ang woi. Nyong han ang woi. Thurai nau du mi krang yong ang plan mang plan chom plan woi hana. Krat ra thurai hia da wang plan pe ang yo. Ang cha sang pa yong ong ra mi woi dai. Sum ra khali piak ra khali wang tam ang chong long ka. Na singan spa thurai sak rau ra da woi reng me ang plan tuk ra ke. Ang plan tepi hana sar han ang plan lu. O thurai ang da tong pa sun wang dot ma lusa kai. Tong pa ang da na chang kan ka marok ra lusa ka pa wai dua. Na mi khin hơ khe. Thurai tu de ang lu a mi pa mi ang. Niong angak hon ang telok mi khin hơ khe thurai da sar wang plan pe ang yo a khin yung. Na mi khin yung da. Pren lang kai ma ya lai klo cham sang yo kan ka. Ang ka. Na na mi da ang ka tong mi tiong sa. O ang mru ngak spa. Thurai me nau ang lama me ang tatu. Thurai nau ang da pnu da miong me khin. Aplan aplan wang plan pe ang da tham me ang tu. Niong ra kai ang tape han wai. Ang tape ra ke thurai da. Ang ta ap mi pamiong, ang lu mi pamiong, wang bak ang khai, wang kham ang khai. Pren lang kai, cham ya tru khai. Na trap si da pren lang ka cham ting mi khin hak pa thurai chang ra hu mang tu de wai. Ni mi da, muru pren ka cham wai ka mi sina. Muru pren ka pren chak ua wai mi pamiong. Tiong sa passport dun ID manin, nuai ka me lake, na singan spa, tong pa ang ka wai de luk e thurai, tai ming tai khet ra kai, tong pa krat pu sara wai dai. Bible course me complete pat, tai tio wai lang khai. Tong pa krat pu sara dai, poisa tangka upa hiawang nang piang da singan spa, thurai hiawang kamrut ang reng ra kai, ang ya chur. Nanu mi chur klen kai. Ang nam wa ka ang cham polo mi khin hak he pa. Thurai Bible sang ra kai. Ang ing kasa mi khin hak he pa. Thurai wang khang ang me. Tiong chang tuk pa hana. Ang ing mang mi khin hak he niong hai mang me pren. Mru pren ka cham kup mi khin hak he. Ang ing da Mru pren chak me. Tuk mat ka me ya chang ing, ang ing na khai. Na singan spa na mi khin hak he thurai hiawang tai long ang ing me da tiong chak pa hana. Niong re sawa khi ang ing singan spa. Tong pa tuk mat ang dem ing dem yang. Tong pa nung ang ing klok lang ing dai. Klok lang ang ing dai. Niong han ang ing hai mang. Nanu mi khin hak he da wang chak khin skra kai. Nau ting mi khin hak he ang ing ya ting da tham pra ka ang ing hai lua trua. Na singan spa na mi khin khe wang chak mang khali tung ma. Niong ra ke. Tia ma mi te piak bak. Motor tia ma skra ke. Motor ya mang da na ang ing te khang. Na singan spa thurai tu de ang ing lu la pra si reng ra ke. Tia ma ta piak spa ang ing nang ya mang khai. Niong han Lusai pren ka ing ka ting ka kup mi kung ka pa. Guwahati pra ka ang ing hai mang mi khin hak he. Train ang ing nau ka me ni ka khe. Kia ting do bat na. Ang ing chum kan tu bat na. Wang plan la kan me Sarek pang ing khak tabak, pai pla ka sar plan poyok kami pa, khin krama chong ka chang bat niong rak e. Kami khin hak he pang ing hai mang me. Rau da tru bat pa mini, khom tu hua mini hak he. Ang ing nang mang dai. Na singan spa, na mini ka nang mang da na ang ing da. Tai ka um duat, tai ya um duat pa me. Ticket me ing pot khua rak e. Niong rak a. Prai tu reng ing lu reng. Ing lu hana. Ya da luk e. Kari driver me kham ang ing. Ing mang kam pada. Na kham ang ing pamiong ing mang. Ing mang me khin hak he. Tia ma piak rak e. War e, awar sang nau ting me ke e. Ang iu klen ka war thoi klen ka wai rau hak he ham pada khang reng ta. Iu ka ing tru ka me train khin da. Wang ting yo lo hak na singan spa ang ing ya tom reng tak. Anam tak la. Niong rak e thurai tu de ang ing tung ma lu su han. Wai, nana ing lu pamiong thurai da. Nau ting bat pa mi khin hak he, yu ka train tu ka mi khin hak he ang ing ka ya tom. Niong rak e numi pa thurai hia ka khang ras khai pamiong plan tu. Na numi ang nam wa ka pa le Bible sang rak ang ka ya ting kia sat hak mi khin hak he pa. Krat ra hu ma thurai sung nam hia, ong plan polang ing. Yu ka wai ra wai duat, sang ra wai duat pa. Na singan spa. Numi luk e, kham lang ing dia pa mi ang tei lu, thurai ming han. Numi luk e, king krat ra plan chang yok mi da, ening ka tong pa. Passport manin wai dai, ID manin wai dai, certificate manin wai dra ke e. Ening ta ya sang da tham. Niong un ening ta sang kam nau na niong un ening wang pola kam ta klap tek ang. Na niong un beten. Tong se sam ka kam Mru pren kai. Nau mang tua kom. Na singan spa thurai tu re ang lu su hana. Niong Lusai pren ya ka au yo ka war tek pe hana. Ya jahan wang ka ya sang khai. Wang ka ya sang mi luk kai. Ka bua da. Aya lai klơ na sang kan ka ya ka khai. Nan yong hon, thurai prasi, thurai khong ang me, ang tuk Christian kang om ra koi pe me. Krista koi ang tepe ra koi pe me ang tuk. Nami klin koi, tek kami da hu mo wai tak na singan spa. Nami lak e ka thurai prasi kami pa tek kami hu mo wai. Tek tebak tepa, na Thurai prasi da, i tuk man bak kami ang ming. Nyong ra kai tek hu da wat ke e, ma khat han skhai. Tiong sa Kristian kơ ang ơm kŭng kơi Thrai prasi ang ka mi đa. A krat pusa ra hnia Thrai mi wang long ang reng khai. Lakit klam mi yong Thrai mi wang khơng ang reng. Ang nau mi srui wang piang khai. Pă mi ang tuk. Kristian kơ ang tơpi đa pơnư đa. Miong mi chơng long ang nơ̆ng sun đơi. Pă mi ang tuk reng. Tong pơlong kơ ang đa. Mru yong đa. Ureng mi chau pă ang na đơi. Pi tuk cha tuk mi pă ang na đơi. Lusa Mru pur kơ na sun kơ mi. Ang lơhom đơi teng đa sdia. Na singan spa Kristia kơ pra kai. Ang tơpi hrak e. Lusa Mru pur kai. Ka sun đa singan spa Thrai Mru pur e. Ang mi, asa ka sun khai pă mi ang tutu. Mru mi tong pơnư la ang đa singan spa. Ang mi đa Thrai chin tak mi ang na. Thrai kơnar ang na pă mi ra ke. Nơm nơm. Ang mi a mi. Ang tơ ôm rom. Yang ra kai. Thrai mi da nơm nơm yung khai. Thrai mi da mru kơi sak rau reng khai. Ya ke tơpi khana pă mi. Ang wang phuang mi chikhai. Ang phuang kơ mi da mru khai chikhai. Ang ôm rom. Ang kơ kram dia. En kram ba. Lŭm la hai kông kơi en kram ba. Rao bau kơi en kram ba. Hokling lai kơi en kram ba. Mang kơi en kram ba. Hua mang kơi en kram ba. En chen yong un chap kơi kram hano. Ang tut stang yong en wei wei. Mrulak ya mi long wan ang tek en kon nau. Nami da en kơ kram ran nâng hen kon. Ya ming da Isu chikhai. Isu yong mi mia po wei doi. Ya da mukwang kơi kơ Thrai chapa chikhai. Mukwang hân ya chakra mang Isu mi lusa kơi kơ mru wei krang wang yu mư khai. Ya da niong un kram ra mi mru wei aprek hân ya kơ wang mi chikhai pă mi tuk khai. Nami ra kơi chikhai chakra mang Isu mukwang hân ya wang dơm mi. Aprek hai kram ra mten hân ya long a i kon kơ. Chakra mang Isu da ta chi ta nom mi mru chapa. Ya da sing kros kơi mru ngak wei kơi wang kông khai. Ya mat da tong chap ngak po chang doi dia. Na chingan che po a i wei kơi a ya da nami ra e kông khai. A i kơ aprek a ya buk hon sing kros luk kơi wang kham khai. Ya da kông no dup a khai. Sum ni kung kơi chakra mang Isu da kut plan ru khai yau. No kơ mat da mukwang kơi wei. A ya kơi ôm mi wei kơi na khong kon kơ chakra mang Isu da. Lŭm la kơi hang pơkram la. Chakra mang Isu mi sung nam hon lŭm la mten kơi a ya kông ra nâng ya ong tkhok ra kơi. Thrai lai kơi tek mi kông kơi kram ra kơi. Mru chap mten mi sung nam na rua. Chông bua khai. Kông ra kur wei mi rut kơi kơ. Na chingan che po chakra mang Isu da a i yong mi mru wang chông khai. A ya mi sung nam kur wang piak la kon kơ. A ya kông ra hon chakra mang Isu da sung nam kur hân ya wang long a i khai. Niong ra kơi Thrai lai kơi tek mi sung nam hon lŭm la kơi tong khe po hang kơ kram tham dia pă khai. Sung nam chen a i kon nau mi khin khe. Chakra mang kơi a i nâng kiu kon Isu wi hon wang long a i khok ra kơi. Isu Krista kơi a i ôm kơ chalu no kông kơi a i kram tơkla doi bot. Isu Krista mi a i wei kơi kông hano kông ra kuam hân ya wang long a i khok ra kơi. Isu Krista da mukwang kơi kơ mat wei. No a i kông khe na kơi pola a i kon kơ nau khai. Mi yong mi cho Isu Krista kơi ôm mi da a rao bau kơi kat po kram tơkla doi bot. No mantan sra kơi po lŭm la kơi chang penat kon kơ ho tơkla doi bot. A i da Isu Krista ya mat Thrai tute ta ap khok mi ta chi ta nom mi ta ap pă da tuk khai. Niong ra kơi lŭm la wei chang penat kon a i tơkla doi bot. Kơ mat mi Isu ming hon Thrai tute wang hano a ra wei mi wei kơi lu pe su no Thrai a ya kơi na khong a kon. Mi yong mi cho Isu Krista kơi ôm mi da wa kling lai hon, mang hon, singplong hon dơmi hon, hua mang kơi kram tơkla doi bot. Awon khe sung nam mi, niong un mantra hon, mru kơi pe kram ra reng. Na chingan che po kơ mat da a i kơ long ra khok na un mi kram ra hon. Lusa kơi kơ bok bok kơi mingkhet reng ra kơi chakra mang da a kio pawai la. Nitong a ya da khet a i reng. A krat pusa ra hon lima ra kơi wei mi khin khe pe a i kur reng. Niong mi a sung wei doi mi chap kơi a i kram kon tơkla doi bot. Chu chakra mang Isu kơi a i ôm dia sik a i wei wang kông mi kơi.